People Defence Forces, Certificate of Service, tere piny ocoyo ni senior officer. Ka bedo junior officer, tere piny ocoyo ni junior officer. Ka bedo general officer, tere piny ocoyo ni general officer. Ka bedo regede, ocoyo piny ni other ranks. So an, senior officer obedo major, lieutenant colonel, kede colonel. Buku miwa en, kala mere en. Coc iye pe doŋ iyete, ento buki myero agwoki, duplicate doŋ pe. Ka agwoko pi mwaka 15, adoŋ doŋ mwaka 14, wie 10, adwoko cen ote miya buku okene me senior citizenship. Me senior citizenship, aja jo dwoko cen acen i rwom a major i kare naca. Ento ka pwod kede buku okene, wagamo ducu ocara major me kare-ni, kodi major abic amagica. Pwoyo wete. Tini-ni obedo nino moro ame yom cunya ame atye kede. Apol i yom cunya ame atye kede, mwaki 48.8 okato aŋec, i kare ame Awino Mildred onywala i Obut Health Center 2. Yom yic aca dok obino medde, te bedo i kare jo commissioning an acalo second lieutenant, ame president ikome aye ocoo ciŋe i te waragana, ma bishop gi archbishop aye ocoo. Certificate of commission. President ikome ocoo, tye paco, daŋ tye kede omote koro. Ame te amiyo order, ni amiyo mony i ciŋi, myero iwor gini, gin myero iti atek me neno ni igwoko gi. Ate bedo kede awaka adwoŋ i nino naca, yom cuny adwoŋ. Aworo maca i nino dwe aboro ŋwen, i kare me ate gamo certificate of service, dok abedo kede yom cuny aca, ame tin atye kede ni. Yom cuny aca pe kobere, pe daŋ nyutte. Iwinye awinya ka yin itye kede. I nino naca, Major Jason Francis Okello, i kare ame Deputy CDF oro oko, en aye te dwogo miya certificate of service, ame obedo atin paco. Namba aryo, i nino naca, Generals ame rik tye kede president, ote ya, ote bino gini ni, line gini i quarter guard. Wan ote marching ote ya i akina kano, gin tye saluting wa. An rik gin a rik inwako i me W R ne, an amito last respect jo mut ago ame kikoma tye kwo ni, en doŋ en. Pien an atye major, general tye saluting an. So, wun mono last respect. Ame last respect, ada dok tye pe wunu kan i kine ame alwoŋo wu, dok iguro wunu. So, akadi bed wun last respect ceŋ ya yika ca, kopo doŋ pe iyete. An doŋ acamo last respect, adoŋ oroma woko. Amiti, ami ŋec oro nonok kodi wa bot bishop, pien en obedo akwat. Gin ano iŋete ka wun obedo information. Amito kobo gin i kom retirement. Ka en retire ni, man aye retire ni en. Abedo senior bot major ducu me UPDF. Ape pore, ape pare kedi, tek itye i service nwoŋo yin itye tera. Pe oŋe ka ma bishop kite abedo kede me ka doŋ retire, abedo bishop kede jo bete. Ento megwa ni en ka ibedo major me retire, major okene tye me service ni tye teri. And it is their obligation me salute yin. Ka pe osalute yin, obedo indiscipline. Ka latin gin me timo iye, iromo timo gin iye. An atye retired major, ka awoto bot Jessica Alupo, tye retired major, en pe saluting an, an ape saluting en, wan tye cako acel. Mono mit a retire me neno. Eka, tek osaluting yin, iyero ayera ka imito gamo, onyo pe imito gamo. Ber retirement enono, ento ka kanya cik iye, ka osaluting yin pe ite gamo, dok ituro cik. I nino moro, otimo gin moro Bombo kaca, anwoŋo lieutenant oro obeo, jo oya i post nyen, an atye captain, obino ni omio private tye saluting en. An ni lieutenant, ŋo otimere? Ni private tye indiscipline. Tye saluting an, abeo kan pe saluting an. So, amio punishment me saluting an, salute 100, acalo punishment. An ke, en salute ka agoyo, ogamo. So, ocako wunu acaka. Doŋ private, ago en gamo. Private, ago en gamo. Acalo 100. En pwonyo boyo. So, en ber a retirement kede mitte doŋ enno. Mitte doŋ enno. I kare ne adonyo, obino post ŋat moro to. General Owula kina retire. Onwoŋo obedo commander kun ata ki Lieutenant Colonel. Ate kobo ni an pe alworo lweny, pe daŋ alworo training. Kuba tye de pate, kuba cwala pate. Pien an alworo Koromojo, kede Koromojo yece, kan an anyono. Kare okelo apol de, nwoŋo de General Oket ki kan te kwora akwora. Te kama, te tic keda. Onwoŋo abedo bulu. Otio keda i yore aber i bota. Te tic keda i yore arac i bot omera na adit, me bedo division commander, General Atyang. Ni Lokech tye i training, ento kope kan nwoŋo. Ote cito i training. Awot i training, ate kun aca donyo ke intelligence. Protocol bene kan acel. Ento i kare ma atye kan, gin a aromo kobbiwu, omio atye ka dwoko pwoc. Namba acel, aya nino acel kede monya, ate dong oketo ambush na me kuro adwi. Adwi te bino a gupu gi dit, loo gupu na oko. Te neko kan kede monya acel i ambush. Wan onyo olok ŋewa. Monya aryo te dong kunu, te dong banyo lyel gi, a dong otuko acalo pork. An ote celo tyena. Ŋo a Obaŋa otimo aber i nino naca? Omio cac pe ogudo cogo. Kono cac ogudo cogo me tyena ame ocele ni, onwoŋo i nino naca an ada atye dong pork, onyo muchomo. Pien jo aryo cen ca obedo pork kede muchomo. Mono, myero apwo Obaŋa iye, i nyimwu, in ibedo caden. Apat i mono, myero apwo Obaŋa na pi experience okene ame an anwoŋo. Ento kare acel, nwoŋo abedo bulu. Amito akobo gin me kom bulu. Akato keduwu, wun ikwanyo me akwanya. Bulu, ticce yot. Lokech oora, atye kede squad jo 50, gin oromo, ma section oromo. Ento aŋeyo kan adwi tye iye, aŋeyo caja adwi, an pe aŋeyo. An ticca obedo me disrupting adwi at my post. Ate odonyo i dul adwi, ate acelo kede aryemo gi i defense. Ate onwoŋo briefcase mogo otolo, riŋo otwo, kede ŋogi. Mony ocako yelo jo ya i airport, dwogo i ŋewa. Ote ryemo wa kan aca naka Rackoko, Lapiri, naka Patoŋo. Kilomita 28, oŋweco pwod wunu cawa acel, dye lum. Te tuno kan ame ŋat acel acel kwanyo magazine a mene tye full, te keto i luduku, kwanyo man te bolo oko wek kete yot. Wari na myero igonyo do. Atu, an adong jo diya, an kong twal, an adong kan. Tyen an akoman dong twal kede, te kwanyo jo abic. Kun bedo kan. Akuro gi dong acegi, an acako weyo mac kedgi. Ŋat a oro pwod pe oneno ricac, an pwod pe aneno ka dong en obao. Ento gin ame obedo i diko, toyo onwoŋo tye, awinyo ni en aneno cak, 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 ka ogudo toyo. Obedo calo agero. Tyen aryo man i laŋeta, te dong giri kano. Aya, amini distance moro i akina jo naca kede gin anonok. Ya ca remo bol ya ca. General Babu de bot gwok na atin. Penyo i radio, mo gune limo edi, limo edi, itim ni ŋo? Akobi, cel wa duc. Say again. Akobi, cel wa duc. Jo cako cel ke Katyusha i Patoŋo, cel an kede dul duc duc. Mono apwoo Obaŋa me taking that decision. Pien aboŋo decision naca, onyo an pe abwot, onyo dano onyo mony okene kato aryo aweko dong cen ca. Jo cako celo wa kede Katyusha, wan kede adwi ducu dong rom aroma. Mon te poto ka kwe mon obuto tyeko kwona oko. Second anonok. Mon obuto, mon obuto aber. Oto lare bot. Mono myero go pwoc iye. Nino obedo dano nino dong kunu. En ŋwec, wun kono iwinyo wunu ni en, dun to okaka ni gori. Ka to okaka ni gori, pe ol. An aol i Patoŋo, ada abedo piny mot. Owiny dong obino, te lok gin kede balo kudene. Onwoŋo an abedo kun aca. Atye amato pii ame omia i komi. Ada aol i kuno. Ento i me 80 ca, pe aol. Eka Obaŋa na te mini gupu, Obaŋa a wan oworo ni. Ento bene apat i mono, me myero apwo Obaŋa iye, pwoc Obaŋa iye, i kare ma atye i Operation Congo, pi konyo mony, yat te goya, te rem force atitidi me gudo spinal cord. malo. Ko jo te bino kany, cwalo drone te nenogi. Wek atiti ni, me balo anini, tye gin mogo olwongo ni D30. Ate weko ni, oyo jo mocuŋ me agwar, te bayo mac, te poto ŋeta. Miti me nyaka i ADF ca. Kam cwere tera, an kitene. Obidi ni obicel 10. An ate pe, oboŋ ene, wot, oboŋ ene can adie. Ko oboŋ wek piny kene adek. Adek en aryo timo target. Gin oweko kun oneno pe mit. Ete timo agwi. Acel daŋ gire, cer daŋ gire. Mano wun kolo damage. Mon daŋ gire, kwa kisi ya kuto ba. Ete anano do legi. Ata ca ya daŋ jemo mola. I ŋe ko ni, ko ba dum. Odwi oto gire, mom pe gala de sisi yan kono di. Aga fadi. Wek ba ngalo ba gire. Wan dum kan dum cil, dum ya dum cil sisi yan. Ya, dum ni di. Kan dum sisi yan ko. So, mon no obedo yene aber ya. No. Ene kene dwong me karo mon no. Me karo mon no. Ene ya, ocuto me Obaŋa, ote miye yo mene. Ete ya, ete miye ni. Obedo gin ame imere i Kanada, obedo gin doŋ oya oko. Me pwoyo Obaŋa, wun ni, bedo ata i kin ca. Ento ducu kene ame apii i lobo Obaŋa, ducu kene ame apii i lobo government, ipilo. Pe doŋ abedo mac ca, so mac doŋ cakka mere, icego oko, wek abicilaggi ket komgi iye. Omedde i bedere, Obaŋa konygi iye. Mano testimony, atamo ni ŋat ni en no, ento atamo ni ŋat ni Pap Bishop daŋ, kede grup ni koko i te kuŋ. Ento yin gire pe iye, pien ŋat ame owinyo, to tuko kede, pe te koko gin me kome. So, koko te kom jo okene ni. Mama na to pe kome. Amito miyo testimony, ŋat ame testimony, ame wun Obaŋa me mako wunu. Eka ge oti ya mama. A wan olweny, wan en General oket kan. Oputayo obino ya i kabedo papat, te bino lego legogi moro ni aka ni konyowa lego me lweny. Pastor moro acel te kobo ni, wan pe onwoŋo Kony, pe dok ogudo Kony. Pien ciŋ Obaŋa tye i kom Kony. Wan pe onwoŋo Kony ata. Wan pe Obaŋa i kom Kony, kono ka atimo Obaŋa no, me kelo golo man. Wan otimo education. Ento an ikoŋo gin aye, wan otimo gin aye apar abiriyo. I kare doŋ an atye akwiny kwena i Darfur, Kony doŋ Darfur. Ate kobo gin kwena man okoŋo ni kara ca kara kop atin ni ciŋ Obaŋa tye i kom Kony. Acalo dano me intelligence, cako timo investigation. Onwoŋo ni odito dini me Acholi kede jo oti me Acholi, i kare a Kony ocako lweny, obino ya ate olamo ki Kony gum, te miyo Kony oboke olwedo, eka obino ka timowu. Doŋ wun otic Obaŋa, kede wun jo oti, ka ilamo wunu gum, lamo wunu doŋ kede ryeko. Inen ŋo itimo wunu, ame Kony obedo kede mot, i nyim dini ducu. Ginnoro tony, Kony atoyo to opye. An ikoma aryemo Kony, abuco mako naka settlement, naka pe olal. Piŋo? Pien ciŋ Obaŋa tye i kome. Ame tye gum ame obino lamo. Otic Obaŋa aye olamo gum maca, kede oti, pe bulli. Man bulli, pe kede kop Obaŋa. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.